بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ اور ناظرین، ایں ٹائم اساں اتھاں بار دے وچ موجود ہیسے، کیونکہ ساݙے ہک ایسا شعبہ ہے جیکوں وکیل آہدن، اور وکیل او شعبہ ہے کہ جن کوں کتھاؤں حق نہ ملدا پیا ہووے، اور وکیل او لوگ ہن کہ جیڑھے اوندے واسطے جدوجہد کریندن۔ ہمیشہ توں انہاں نے مظلوم دا ساتھ ݙتا، انہاں نے مسکیناں دا ساتھ ݙتا۔ اور سب توں پہلے تے اساں اسامہ صاحب کوں مبارکباد پیش کریندے سے، کیونکہ ایسے نوجواناں دی ایں ٹائم ساݙے خطے کوں، ساݙے وسیب کوں، اور خاص طور تے ایں وکالت دے شعبے دی ضرورت ہے۔ جھوک ٹی وی دی طرفوں اور جھوک ٹی وی دی تمام ٹیم دی طرفوں مبارکباد۔ اور انہاں کولوں ڄاݨدے ہیں کہ ایں ٹائم اے الیکشن جتن، اپݨے مطلب لوگوں کو کیا پیغام ݙیسن، کیا انہاں کولوں لوگوں کو کیا کیا فائدے ملسن؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جی، سب توں پہلے تہاڈا بہت شکریہ کہ تسی ساڈے کول تشریف لے کے آئے۔ الیکشن جی ساڈی بار دے وچ ہر سال ہوندے نیں، تے ایہ محبتاں دا الیکشن ہوندا اے، جس نوں بہت زیادہ پیار ملدا اے یا لوگ پسند کردے نیں، اوہی جتدا۔ تے اس دا سب توں وڈا حسن ایہ ہے کہ جس دن اسی الیکشن ختم ہوندا اے، اگلے دن اسی اک دوسرے دے مخالف کینڈیڈیٹ نوں اسی جپھی پانے آں، بلکہ سیم ڈے ای اسی اک دوسرے نوں ہار پہنانے آں۔ باقی جی اللہ دا بہت شکر اے، کرم اللہ دا، میں اس ٹائم پنجاب دا سب توں کم عمر ترین سیکرٹری منتخب ہویا۔ تے اس دے وچ میرا کوئی کمال نہیں، میری ساری ٹیم بیٹھی ہے، انہاں ساریاں دے دوستاں نے بڑا پیار محبت کیتا، جس وجہ توں اج میں اس عہدے تے بیٹھاں۔ اللہ تعالیٰ دا بڑا شکر اے، اللہ تعالیٰ نے اس سیٹ تے نوازیا۔ باقی اسی ویلفیئر آف دی بار واسطے اتھے بیٹھے آں تے بار واسطے کم کراں گے، تے انشاءاللہ اللہ خیر رکھے، جیڑھے وی کچھ اقدامات لے رہے ہیں، او تہانوں وی نظر آݨ گے۔ ساݙا کم ٻولسی، اسی گھٹ ٻولسوں، لیکن ساݙا کم انشاءاللہ ٻولسی۔ اسامہ بھائی، میرے صرف ترے سوال ہوسن چھوٹے چھوٹے۔ ہک تاں اے ݙسو کہ ایں ٹائم تساں سیکرٹری بار دے حوالے دے نال کم عمر، ایندے وچ تہاݙی اپݨی ہک محنت وی ہے، تہاݙی ہک ٹیم دا ورک وی ہے۔ آیا کیا لوگاں دے نال تساں، جنہاں لوگاں کوں وکیل کرݨ دی سہولت کائنی ہوندی، انہاں واسطے تساں کیا پیغام ݙیسو؟ جی، میں بالکل اس پوسٹ توں پہلے وی میری اک اوپن آفر ہوندی ہمیشہ واسطے کہ جیہڑا بندہ افورڈ نہیں کر سکدا، ایون کچھ لوگ ایسے جیہڑے جیل دے وچ نیں، او وکیل نہیں کر سکدے، تے میں اوپن آکھیا ہویا کہ جی میں بغیر چاہے سیکرٹری ہاں یا نہیں ہاں، تہاڈے کیسز میں کرساں۔ تے باقی کچھ دوست موجود نیں، او جیہڑے پرو بونو کیسز واسطے تیار نیں۔ ساڈی اک آلریڈی ٹیم ہے جیہڑی ایہ کم کر رہی ہے، او اس سیٹ توں پہلے ہی الحمدللہ اسی کر رہے ہاں۔ اسامہ بھائی، زیادہ تر کچہری دے وچ کیس کس قسم دے آندن؟ دیکھو جی، کچہری مسلینیس کم ہوندا ہے، ہر طرح دے لڑائی جھگڑے، دیوانی، سول، فیملی، ہر قسم دے میٹر ہوندے نیں۔ اس دے وچ تسی کسی چیز نوں کیٹاگرائز نہیں کر سکدے کہ، نہیں، کس مطلب، طرح تساں اے سمجھدے ہو کہ جیڑھا کچھ ایسے کیس ہوندے نے کہ جیڑھے روزمرہ دی ہک بنیاد دے اُتے ہوندے نے، لیکن او نہیں ہووݨے چاہیدے۔ دیکھو جی، سب توں پہلے تے میں سمجھنا کہ جیہڑے فیملی میٹرز نیں، او فیملی دے وچ ہی ڈیسائیڈ ہونے چاہیدے نیں۔ گھراں دے وچ، چار دیواری دے وچ بزرگاں نوں بٹھا کے ڈیسائیڈ ہونے چاہیدے نیں۔ اتھے تسی فیملیز دے وچ آ کے انہاں ساریاں نوں کویسچن کردے ہو، فیر چیف ہوندا ہے، کراس ہوندا، تے او میں سمجھنا کہ ایہ گھراں دے معاملات گھراں وچ سیٹل ہونے چاہیدے۔ آخری ڳالھ میں اے کریساں کہ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، تہاݙی آواز، میری آواز، پورے خطے دی آواز۔ جھوک ٹی وی ایں ٹائم جیڑھا کردار ادا کریندا پئے پورے پاکستان دے وچ، تساں ایندے تے کتنے پرسنٹ مطمئن ہیوے؟ جی، ماشاءاللہ جی، تسی ویکھو جی، کوئی وی چیز 100% کدی وی نہیں ہوندی۔ اک رے آف ہوپ ہوندی اے جیہڑی تہانوں نظر آ رہی ہوندی اے، تے بندہ اس رے آف ہوپ نوں اچیو کرن واسطے لگا رہندا، تے تسی ماشاءاللہ اس تے لگے ہوئے ہو، تے ساڈی دعا اے کہ تسی 100% تے آؤ۔ جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور ساݙے نال موجود ہن جناب اسامہ بھائی، اور بڑی خوبصورت گفتگو کریندے پئے ہن، اور بڑے دھیمے لہجے دے نال گفتگو کریندے پئے ہن، اور سب توں وݙی ساݙے واسطے خوشی دی اے ڳالھ ہے کہ ساݙے انہاں نوجواناں کوں، جتنے وی نوجوان جرات کریندے پئے ہن، پڑھدے پئے ہن، انہاں کوں میرٹ دے اُتے نوکریاں وی ملݨیاں چاہیدیاں ہن، انہاں کوں جج وی ہووݨا چاہیدا ہے، انہاں کوں وکیل وی ہووݨا چاہیدا ہے، انہاں کوں ایس پی وی ہووݨا چاہیدا ہے، ڈی ایس پی وی ہووݨا چاہیدا ہے۔ ساݙے جیڑھے اتھاں وسیب دے لوگ ساݙے سامݨے ٻیٹھے ہوسن عہدیاں دے اُتے، تے یقیناً او اپݨے وسیب واسطے، اپݨے وسیب دے لوگاں واسطے اچھا سوچیسن۔ تے ناظرین، اپݨے میزبان، اپݨے نوکر رضوان حسین کوں ݙیسو اجازت۔ ول ملسوں ہک نویں پروگرام دے نال۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔